ޑޫގުޑް އެންޖީއޯ ބޮޑަށް މަސައްކަތް މި ކުރަނީ އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތް ކުރުމުގަ، މުޖްތަމަޢަކީ އަމާން އުފާވެރި މުޖްތަމަޢެއް ހެދުމަށް، ކުށް މަދު ކުރުމަށް އަދި އަންހެނުން ބާރުވެރި ކުރުމަށް ކުރާ މަސައްކަތްތައް ކުރުމުގަ. 1998 އަކުން ފެށިގެން އަޅުގަނޑަކީ އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތަށް މަސައްކަތަށް ނުކުތް މީހެއް. ދެން އެ މަސައްކަތް ފުރަތަމަ ފެށުނީ ފަށަން ޖަމިއްޔާގެ ފަރާތުން. ދެން އޭރުގަވެސް އަޅުގަނޑުގެ ވިސްނުމުގަ ހުރޭ އަނެއް ވޮލަންޓިއާ މަސައްކަތް ކުރަން. ދެން އެއީވެސް ހަމަ ހިލޭ ސާބަހަށް ކުރަމުން ދިޔަ މަސައްކަތެއް. ދެން އެއަށްފަހު ދެން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ފުރުސަތު ލިބިގެން ދިޔައީ އަނެއް ކުށުގެ ވެށީގަ ތިބޭ ކުދިންނަށް އެހީތެރިވެ ދެވުނުމަށް. ދެން އެ މަސައްކަތް ކުރުމަށް ފަހު، ދެން އަމިއްލަ ގޮތުން ދެން ދިރިއުޅުމެއް ފެށުމާއެއްކޮށް ބޭނުންވީ ކުޑަކޮށް އެއާ ދުރަށް ދެވުނު ކަމުގައި ވެސް އަސްލު ހިތެއް ގަބޫލެއް ނުކުރޭ. އަސްލު އެ މަސައްކަތް ހުއްޓާލަން ޖެހޭނެ ކަމަކަށެއް. ދެން ޑޫގުޑް އެންޖީއޯ ރަޖިސްޓަރ ވާން ދިމާވި ފުރަތަމަ ސަބަބަކީ، ތަންކޮޅެއް ޒުވާން ކުއްޖެއް، 18 އަހަރުގެ ކުއްޖެއް އަޅުގަނޑާ ޕާކަކުން ދިމާވެގެން، ވާހަކަ ދައްކަމުން ބުނަނީ، އަނެއް ދައްތާއޭ ތިމަންނައަށް އަދި ކިރިޔާއޭ 18 އަހަރު ފުރުނީ، އެކަމަކު ތިމަންނަގެ އެބައިނޭ މިހާރު 25 އަހަރުގެ ޖަލު ހުކުމެއް. ދެން ކުޑަކޮށް ބަލާލި އެކުއްޖާ އެ ކަމުގެ ތެރެއަށް ދިޔައީ ކިހާ އުމުރެއްގަތޯ، ބަލާލިއިރު އެކުއްޖާގެ އުމުރު ފުރައިން 14 އަހަރުގެ އެކުއްޖާ ކުށުގެ ވެއްޓަށް ގޮސް ހުރި. އެހެންވީމަ ހިތަށް އެރީ މިހެން ގެޔަކު ނެތޭ ހުރެވޭކަށެއް، އަނެއްކާވެސް ހަމަ އެބަ ޖެހޭ އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތަށް ނުކުންނަން. ދެން ވަރަށް ބޮޑަށް ގޭގެ މީހުންނާ މަޝްވަރާ ކޮށްފައި، ކުޑަ ކުއްޖެއް އޮތީމަ އެއާއެކު މަޝްވަރާ ކޮށްފަ، ދަރިފުޅު ކަންކަންވެސް މެނޭޖް ކުރެވޭނެ ގޮތް ހަދާފަ ހަމަ ހިތަށް އެރީ މުޖްތަމަޢު އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތް ކުރަން އެބަ ނުކުންނަން ޖެހޭ. އެހެންވެގެން ޑޫގުޑް ޖަމިއްޔާ ގޮތުގަ އެންޖީއޯ ރަޖިސްޓަރ ކޮށްގެން އަނެއްކާވެސް އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތަށް ހަމަ މަސައްކަތް ފެށީ. މަސައްކަތް ކުރުމުގަ އަސްލު ހަގީގަތަށް ބުނަންޏާ ވަރަށް ގިނަ ހަމަ މުއައްސަސާތަކުގެ އެއްބާރުލުން ލިބޭ. ދެން އެންމެ ބޮޑު ޗެލެންޖަކަށް ދިމާވާ ކަމަކީ، މިސާލަކަށް މިކަހަލަ ޕްރޮގްރާމެއް، ވެލިއުސް ޕްރޮގްރާމެއް ބާއްވަން ބަލާއިރުގަ ހޯލް އެއްޗެއް ނުލިބުން. މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ޖަމިއްޔާތަކަކީ އޭގަ ވަކި ބަޖެޓެއް އިނދެގެން ކުރާ ކަމެއް ނޫން. އަޅުގަނޑުވެސް ހަމަ ގިނައިން އަތުން ހަރަދު ކޮށްގެން މި މަސައްކަތް ކުރަނީ. އެހެން ކުރާއިރުގަ ސްކޫލް ހޯލްތައް ހޯދުމުގަ އެ ދިމާވާ ދަތިތައް އެ ވަރަށް ބޮޑު ދައްޗަކަށްވޭ. ޖަމިއްޔާ ރަޖިސްޓްރީ ކޮށްގެން ކުރާއިރުގަ ވަރަށް ބައިވަރު ތަމްރީންތަކުގެ ފުރުސަތުތައް ވެސް އެބަ ލިބޭ މިނިސްޓްރީތަކުން ވެސް އަދި އެހެން މުއައްސަސާތަކުން ވެސް. އެހެންވީމަ މީ ހަމައެކަނި އަނެއް އެންޖީއޯއެއް ހިންގާލުމެއް ނޫނޭ، ހަމަ ތިމާގެ އަމިއްލަ ނަފްސު ތަރައްގީ ކުރުމަށް ވެސް ހަމަ ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ފުރުސަތެއް. ދެން ތިބުނާހެން ހަމަ ޒުވާނުން ވަރަށް މި ދާއިރާގަ މަދުކަން ހަމަ ފާހަގަކޮށްލަން. ދެން ވަރަށް ބޮޑަށް މަނީ އޮރިއެންޓެޑްކޮށް ގިނަ މީހުންގެ ވިސްނުން ހުންނަނީ ވޮލަންޓިއަރިޒަމަށް ވުރެން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް ހަމަ ދިމާވާ ޗެލެންޖެއް އެއީ އެކްޓިވްކޮށް މަސައްކަތް ކުރާނެ ޒުވާނުން މިކަހަލަ ޖަމިއްޔާތަކަށް ނުލިބުން. އަދި އެ ހިލޭ ސާބަހަށް މަސައްކަތް ކުރަން. އެހެންވީމަ އެކަމަކު ވެސް އަޅުގަނޑު އަނެއް އަލަށް ހަމަ މިކަހަލަ ދާއިރާއަށް ނުކުންނަން ބޭނުންވާ ކުދިންނަށް ހަމަ މި ޖަމިއްޔާގެ ވެސް ފުރުސަތު އޮވޭ. މި ޖަމިއްޔާ އެކަމަށް ހާއްސަ މިކޮށްލަނީ އަންހެން ކުދިންނަށް ވީމަ، އަންހެން ކުދިން ހަމަ މި ޖަމިއްޔާއަށް ޖޮއިން ކުރަން އަޅުގަނޑު މެމްބަރުންގެ ގޮތުގައި ވެސް އެދެނީ. ދެން ޒުވާނުންނަށް ހުރި ފުރުސަތުތަކު ތެރޭގަ ހަމަ ޖަމިއްޔާވެސް ލިބޭ ވަރަށް ގިނަ އިންޓަރނޭޝަނަލް ޓްރޭނިން އޮޕޮޗުނިޓީތައް ވެސް ލިބޭ. ހަމަ ރާއްޖޭން ބޭރަށް ގޮސްގެން ހަމަ އެކުދިންގެ ހަމަ އަމިއްލަ ނަފްސު ތަރައްގީ ކުރުމަށް އެބަ ލިބޭ ފުރުސަތެކޭ. އަދި މި ކޮންމެ ފުރުސަތަކީ ހަމަ އެކުއްޖާގެ ސީވީއަށް ވެސް އެޑްވެގެން ދާނެ އެއްޗެއް. މާނަޔަކީ ކުރިއަށް އޮތްތާ މިސާލަކަށް ރާއްޖޭން ބޭރު ސްކޮލަޝިޕަކަށް ލިޔަސް ނޫނިއްޔާ، ރާއްޖޭގެ ވަޒީފާއަކަށް ލިޔަސް އެ އެއްޗިއްސަކީ ހަމަ ކައުންޓު ވާނެ އެއްޗިއްސެއް. އެކުއްޖާގެ ލީޑަޝިޕް ރަނގަޅުވުމާ، މީހުނާ މުއާމަލާތް ކުރަން އެނގުމާ، މީހުންގެ ތެރެއަށް ނުކުމެ ވާހަކަ ދައްކަން އެނގުމަކީ ވެސް ވަރަށް ރަނގަޅު ހުނަރެއް އަސްލު ކުދިންނަށް ދަސްވާނެ. މިކަހަލަ ކަމެއްގަ އުޅެން ފެށީމަ އިނގޭނެ އަސްލު މި ކަމުގެ މުހިއްމުކަމާ، މީ ކިހާ ވަރެއްގެ ކަމެއްކަމާ، މީގެން ދަސްވަނީ ކޮން ކަންތައްތަކެއްކަން. އެހެންވީމަ މީ ވަރަށް ރަނގަޅު ފުރުސަތެއް ހަމަ ޒުވާނުން ވެސް ނުކުންނަން. އަޅުގަނޑު ވަޒީފާ އަދާކުރަނީ ހައުސިން ޑިވެލޮޕްމަންޓް ކޯޕަރޭޝަންގަ. ދެން ވަޒީފާގަ އުޅެމުން އަޅުގަނޑަށް ލިބޭ ހުސްވަގުތުތަކުގަޔާ، ސްކޫލް ޗުއްޓީގަޔާ ނޫނިއްޔާމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ އަހަރީ ޗުއްޓީ ނަގައިގެން މި އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތްތައް ކުރަން ހަމަ ރަށްރަށަށް ވެސް ދަން. އަދި ބައެއް ހާލަތްތަކުގަ އަޅުގަނޑު ކުޑަކުޑަ ކުއްޖެއް ހުންނާތީވެ އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅު ވެސް މަންމަވެސް ގޮވައިގެން ދަން. އެއީ އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރަމުން ދާއިރުގަ ދަރިފުޅާ އެއްކޮށް ވެސް މަންމައާ އެއްކޮށް ވެސް ވަގުތުތައް ހޭދަކޮށްލަން، ތަންކޮޅެއް ކޮލިޓީ ޓައިމެއް ދެވޭނެތީވެ އަޅުގަނޑު ހަމަ ބައެއް ދަތުރުތަކުގަ ކުދިން ދަރިފުޅު ވެސް ގެންދަން. ދެން މީގަ އަސްލު އަޅުގަނޑަށް ހަމަ އަޅުގަނޑު ބުނާނީ އަޅުގަނޑު 10 އަހަރުގެ ކުއްޖެއް ހުރި ކަމުގައި ވެސް އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅަކީ ވަރަށް އަންޑަސްޓޭންޑިން، ވަރަށް ކޮމިއުނިޓީ އޮރިއެންޓެޑް ކުއްޖެކޭ. އެކަ ވަރަށް މުޖްތަމަޢު ކަންތައްތަކާ ވިސްނާ ކުއްޖެއް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ މި މަސައްކަތް ދަރިފުޅު ވަރަށް ރަނގަޅަށް ބަލައިގަނޭ. އެހެންވީމަ އެއީ އަސްލު އަޅުގަނޑަށް މިކަމުގަ ކުރިއަށް ދާން ލިބޭވެސް ބާރަކީ. މި އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތުގަ އަޅުގަނޑު ހާސިލް ކުރަން ބޭނުންވާ ލަނޑުދަނޑިއަކީ އަސްލު ދެކެން ބޭނުންވާ ކަމެއް. ލަނޑުދަނޑިއަކަށް ވުރެން ބޮޑަށް އެއީ އަނެއް ސްކޫލްތަކުގަ ދިރިއުޅުމުގެ އަދަބުތަކާ އެއްކޮށް އުނގަންނައިދޭ ވެއްޓެއް ގާއިމްވެގެން ދިޔުން ހުރިހާ ސްކޫލެއްގަ. އެއީ އަސްލު މުޖްތަމަޢަށް މި ނުކުންނަނީ ސްކޫލްތަކުން ކުދިން ނުކުންނައިރު އެކުދިންގެ ކިބައިގަ އެބަ ހުންނަންޖެހޭ އިހުތިރާމް ކުރުމާ، ޒިންމާދާރުވުމާ، ތެދުވެރިކަމާ، މިކަހަލަ ރީތި އަދަބުތައް. އެހެންވީމަ އަދަބުތައް އަސްލު އެބަ ނެތިގެންދޭ މިހާރު މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ ކުދިންގެ އަހުލާގަށް ބެލި ކަމުގަ ވިޔަސް. އަދި އާއިލާ ތެރޭގަ ވެސް އެބަ ޖެހޭ މިކަންތައްތައް ތަރައްގީ ކުރަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުގެ ހަމަ އެންމެ ބޮޑު ހުވަފެނަކީ ސްކޫލްތަކަށް މި ވެލިއުސްތައް އައިސްގެން މި އެއާ އެއްކޮށް ކުދިންނަށް އުނގަންނައިދޭ މާހައުލެއް ގާއިމްވުން. ދެން އަޅުގަނޑު ޕާސަނަލް ޑްރީމަކަށް އިންނާނީ އަޅުގަނޑު ބޭނުންވޭ އަނެއް ދިރިއުޅުމުގެ އަދަބުތަކާއެކު އުނގަންނައިދޭ ޓިއުޝަން ސެންޓަރެއް ކުރިއަށް ގެންދަން. އެއީވެސް ހަމަ މުޖްތަމަޢަށް އެ އަދަބުތައް ނެރެވޭނެ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑު އެ ފުރުސަތުތައް ފަހި ކުރަން ވެގެން. ދެން ތަނެއްވެސް ނެތީމަޔާ އެއްކޮށް އޭރު ޓިއުޝަން ސެންޓަރެއް ހުޅުވީމަ އަޅުގަނޑަށް ލިބޭ ބަންދު ދުވަސްތަކުގަ ކޭމްޕް އެއްޗިހި ބާއްވާ ކުދިންނަށް މި މަޢުލޫމާތުތައް ހިއްސާ ކުރެވޭނެތީ. އެއީ ދެން އަޅުގަނޑު އެންމެ ބޮޑު ޑްރީމަކީ. އަޅުގަނޑަށް މިހާތަނަށް ވަރަށް ޕޮޒިޓިވް ފީޑްބެކް ލިބޭ ގޮތް. ދެން އަޅުގަނޑަކީ މިހެން ނުކުމެގެން އައިއިރު އެއްވެސް އަތުގަ ހަމަ ފައިސާއެއް ހުރެގެން ނުކުތް މީހެއް ނޫން. ދެން އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ބަލައިގެންކަން އަޅުގަނޑަށް ހަމަ އެންމެ ފުރަތަމަވެސް ހަމަ ފާހަގަ ކުރެވި މިނިސްޓްރީތަކުން ވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑަށް ހަމަ އަނެއް ސަރުކާރު އޮފީސްތަކުން ވެސް އަޅުގަނޑަށް ފުރުސަތުތައް ދެއްވާ ޓްރޭނިން ޕްރޮގްރާމްސްތައް ހިންގަން. އަދި ޕްލަސް އަޅުގަނޑަށް އިންޓަރނޭޝަނަލް ޖަމިއްޔާތަކުން ގްރާންޓް ވެސް އެބަ ލިބޭ. އަޅުގަނޑު ހުށަހަޅާ ޕްރޮޕޯސަލްތައް ބަލައިގަނޭ. އަޅުގަނޑު ކޮށްދީފަހުރި، މުޖްތަމަޢަށް ކޮށްދީފަހުރި މަސައްކަތް އެމީހުން ބަލައިގަންނާތީ. އެހެންވީމަ މުޖްތަމަޢު ތެރެއިން ވެސް އަޅުގަނޑަކަށް ނާދޭ ނެގެޓިވް ފީޑްބެކެއް. އަދި ހާއްސަކޮށް މި އަޅުގަނޑު ހިންގާ ޕްރޮގްރާމްތަކުން ފަހުން ނިންމާލާފަވެސް ބެލެނިވެރިން އަޅުގަނޑަށް ވަކިން ވެސް އެބަ ގުޅާ ކުދިންގެ ކަންކަމުގަ ހަމަ މަޝްވަރާ ހޯދަން. އަދި އަޅުގަނޑު ހަމަ ބައެއް ގޭގެއަށް ގޮސްގެން ވެސް އެބަ ކުދިންނަށް އެހީތެރިވެދެން. އެ ކުދިން އަނެއް ސްކޫލަށް ދާހިތްނުވާ ކުދިން ސްކޫލަށް ދާން މޯޓިވޭޓް ކުރުމާ މިކަހަލަ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑު ކުރަން. އެހެންމަ ވަރަށް ރަނގަޅު ޕޮޒިޓިވް ފީޑްބެކެއް ހަމަ ލިބެނީ ޕޭރެންޓުންގެ ފަރާތުން އަދި މުޖްތަމަޢުން ވެސް. މި އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅު 10 އަހަރުގެ ކުއްޖަކާ ބަލާފަ އަޅުގަނޑު ބުނާނީ އެ ވަރަށް ވިސްނުން ރަނގަޅު ކުއްޖެކޭ. އަދި މުޖްތަމަޢާ ދޭތެރޭ ވަރަށް ވިސްނާ ކުއްޖެކޭ. ވެދާނެ އަޅުގަނޑު އަނެއް ކުޑައިރުން ފެށިގެން އެ ދަރިފުޅު ތަރުބިޔަތު ކުރެވުމުން އައިއިރުގަވެސް އަޅުގަނޑަކީ ހަމަ މި މަސައްކަތް ކުރާ ފަރާތަކަށް ވެފަ އަޅުގަނޑު ކުރާ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ޓްރާންސްޕޭރެންޓްކޮށް ދަރިފުޅާ ހަމަ ހިއްސާ ކުރަން. ދެން ދަރިފުޅުގެ އުމުރާ ގުޅޭ ގޮތުން ދެން އަޅުގަނޑު ބޭނުންވަނީވެސް ދަރިފުޅަކީ ހަމަ މުޖްތަމަޢަށް ފައިދާ ހުރި ކުއްޖެއް ގޮތުގަ ތަރުބިޔަތު ކުރަން. އެހެން ވަރަށް ބޮޑަށް އިޖްތިމާޢީ މައްސަލަތަކުގެ ވާހަކަ ދަރިފުޅުގެ ފަރާތުން ވެސް އަންނާނެ. މިސާލަކަށް ސްކޫލްތަކުގެ ބުލީ މައްސަލައެއް ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ދަރިފުޅު ފަރާތުން އަންނަ ކަމެއް. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅަށް އެ ގޮންޖެހުންތައް އަންނާތީވެ އަޅުގަނޑު ހަމަ އެހެން ބެލެނިވެރިންނަށް ވެސް އޭގެ ސަބަބުން ވެސް އެހީތެރިވެދެން. އަދި އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅު ލައްވާ އެކަންތައްތައް ޓެކްލް ކުރާގޮތް ނޫނީ އާއްމު ކުދިން ބުލީއެއް ދިމާވީމަ އެ ކުދިންނާ މުއާމަލާތް ކުރާގޮތް ހަމަ އެހެން ބެލެނިވެރިންނަށް ވެސް ދަސްކޮށްދެން އަޅުގަނޑު ޕްރޮގްރާމްގެ ޒަރީއާއިން. ދަރިފުޅުގެ ފަރާތުން އަންނަ ހަމަ ސުވާލުތަކަށް ބަލާލާ ކަމުގައި ވެއްޖިއްޔާމު އިޖްތިމާޢީ ހިދުމަތަށް ހަމަ ނުކުންނަން ތައްޔާރަށް ހުރި ކުއްޖެކޭ އަޅުގަނޑަށް މި ބޮޑު ކުރެވެނީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާވޭ އަސްލު އަޅުގަނޑު ދަރިފުޅުގެ ވިސްނުން ހުންނާތީވެ. ދެން އަޅުގަނޑު މިސާލަކަށް ބުނެލަން، އެހަކަށްދުވަސް ހަމަ ސްކޫލް ނިންމާލާފަ ދަމުން އަޅުގަނޑު ކައިރީ ބުނަނީ މަންމަ ކިހާ ވަރެއް ލިބޭ ހެއްޔޭ މުސާރަ. ދެން އަޅުގަނޑު މުސާރަ ލިބޭވަރު ބުނެލީމަ ބުނަނީ މަންމަ ތިހާ ބައިވަރު ލިބޭއިރުވެސް މަންމަ ތިއީ ހާދަ ހަމްބަލް މީހެކޭ. ދެން އެއްކަ ހިތްތިރި މީހެކޭ. ދެން ގާތްގަނޑަކަށް ވަރަށް އެހީވެދޭ މީހެކޭ. ދެން ފެންނާނެ އަޅުގަނޑު މީހުންނަށް އެހީވެދޭ ތަނާ ދެން އެކަހަލަ ކަންތައްތައް. އެހެންމަ ތިމަންނަ ބޮޑުވެގެން ވެސް ވާން ބޭނުންވަނީ މަންމަ ކަހަލަ މީހަކަށޭ. އެހެންވީމަ އެހެން ބުނި ވަގުތު އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާވި އަސްލު އަޅުގަނޑުގެ ފަރާތުން އެ ދަރިފުޅު އެއްކަ ރަނގަޅު ޕޮޒިޓިވް ކަމެއް ނަގައިގަންނާތީވެ. އެހެންވީމަ ވަރަށް އުފާވޭ އަސްލު ދަރިފުޅުގެ ވިސްނުން އެހާ ޕޮޒިޓިވްކޮށް ހުންނާތީވެ. މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ މި ބުލީ ކުރުމާ، މި ނޫނީ އިހުތިރާމް ކުޑަވުމާ، މިކަހަލަ މައްސަލަތައް އެ ހަމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ބޮޑަށް ފާހަގަކޮށްލާނީ އަންނަނީ ގޭ ތެރެއިންނޭ. ދެން އެ ކޮންމެ މީހަކުވެސް މުޖްތަމަޢަށް މި ނުކުންނަނީ ގޭ ތެރެއިންތާ ދެއްތޯ؟ އެހެންމަ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ މީހަކު، އަޅުގަނޑު ވަރަށް ގިނައިން ހަމަ ބެލެނިވެރިންގެ ޕްރޮގްރާމްތަކުގަ ބުނާ ވާހަކައެއް މި، އަޅުގަނޑުމެން މަންމައިން މި ތައްޔާރު ކޮށްދެނީ ކޮންމެސް އާއިލާގެ މެމްބަރެކޭ، ކޮންމެސް ކުދިންގެ ބައްޕައެކޭ، މަންމައެކޭ، ނޫނިޔާމުން ފިރިއެކޭ، އަނބެކޭ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑުމެން އެ މުޖްތަމަޢަށް ނެރޭ ކުއްޖާ ވާން ޖެހޭނީ މުޖްތަމަޢަށް ފައިދާ ހުރި މީހަކަށޭ. އެހެންމަ އެގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެން ތަރުބިޔަތު ކުރަން ވެސް އެބަ ޖެހޭ. ބުލީ ކުރަނީ ކުދިން އަސްލު ފުރަތަމަ އެނގިގެނެއް ނޫން. މި އެލްކޭޖީ ހިސާބުގަވެސް އެބަ ދޭ އެކަހަލަ ކަންތައްތައް. އެކަމް ކުދިންނަކަށް ނޭނގޭ އަސްލު މި ކުރެވެނީ ބުލީ ކަމެއް ވެސް. ދެން އެކަން ތަކުރާރުވަމުން ނުހުއްޓުވާތީވެ ތަކުރާރުވަމުން ގޮސް މި އަސްލު ބުލީއަކަށް މި ބަދަލު ވަނީ. އެހެންމަ އޭތި އަސްލު ދަސްކޮށްދެވޭނީ އާއިލާ ތެރޭ. މިސާލަކަށް ބައެއް ކުދިން އެބަ ތިބޭ މިހާރު ވެސް އަނެއް ސަލާން ނުކުރާ ކުދިން، ކަޅު ކުދިންނާ ދޮން ކުދިންނާ ސަލާން ނުކޮށް ނޫނީ ހަމުގެ އެކަހަލަ މައްސަލަތައް ހުންނަ ކުދިންނާ ވާހަކަ ނުދައްކާ ކުދިން، ޑިސްގަސްޓިންނޭ އެބަ ބުނެލާ ބައެއް ކުދިންނާ އެއްކޮށް ވާހަކަ ދެއްކުމުގަ. މީ މިކަހަލަ ކަންތައްތަކަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ އާއިލާ ތެރެއިން ކުދިންނަށް ދަސްކޮށްދެވޭނެ ކަންތައްތައް. އަދި ހާއްސަ އެހީއަށް ބޭނުންވާ ކުދިން، ބައެއް ކުދިންގެ ނުހުންނާނެ އަނެއް ހުރިހާ ގުނަވަންތައް ސަލާމަތަކުން ވެސް. އެކަހަލަ ކުދިން ބަލައިގަންނަން ޖެހޭނެކަން، މިކަހަލަ ވާހަކަތައް އަސްލު ދައްކަދޭން ޖެހޭނެ އާއިލާ ތެރެއިން. އެހެންމަ އިހުތިރާމް ކުރުމަކީ އާއިލާ ތެރެއިން އަންނަން ޖެހޭނެ ކަމެއް. އެހެންމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ހުރިހާ ބެލެނިވެރިންނަށް ހަމަ ދަންނަވާލާނީ، ގޭ ތެރެއިން ފުރަތަމަ ކުދިންނަށް އެއްޗި ބަލައިގަންނަ ތަފާތު މިޒާޖުގެ ތަފާތު ސިފަތައް ހުންނަ މީހުން ތިބޭނެ ކަމާ، އެމީހުން ބަލައިގަންނަން އަސްލު ދަސްކޮށްދޭން ޖެހޭނީ އާއިލާ ތެރެއިންނޭ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބުލީ ހުއްޓުވޭނެ އެންމެ ބޮޑު އެއްގޮތް. ދެން ސްކޫލްތަކުގަވެސް ވެލިއު ބޭސްޑް އެޕްރޯޗަކަށް ގޮއްސިޔާމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކްލާސްރޫމް ތެރޭގަވެސް އިހުތިރާމް ކުރުމާ ބެހޭ ފިލާވަޅުތައް ނަގާދެވިދާނެ. މިކިޔަނީ މާ ބޮޑު، މާ ގިނައިރުތަކެއްގެ ވާހަކައެއް ނޫން. މިސާލަކަށް، ސްކޫލްގަވެސް ދުވާލަކު 5 ވަރަކަށް މިނެޓް ކުދިންނަށް މި އަދަބުތަކާ ބެހޭ ވާހަކަތައް ދައްކާ، އެކުދިންގެ ހިޔާލާ މަޝްވަރާ ހޯދާ ކަމުގަ ވެއްޖެނަމަ ކުދިންނަށް ވަރަށް ބޮޑު ބަދަލުތަކެއް އަންނާނެ. އަޅުގަނޑުމެން މީގެ ކުރިން ގެންދިޔަ އަނެއް ގްލޯ ޕްރީ ސްކޫލް ވެސް، ލިވިން ވެލިއު އެޑިއުކޭޝަން ޕްރީ ސްކޫލް ވެސް ފްރެންޑަކާ އެއްކޮށް ކުރިއަށް ގެންދިޔަ. ދެން އަޅުގަނޑު މި ދެ ސްކޫލްގެ ވެސް އެޑްމިނިސްޓްރޭޓަރކަން ކޮށްފަ ހުރީމަ، އަދި ޕްލަސް ވެލިއު އެޑިއުކޭޓަރެއް ގޮތުން އަޅުގަނޑު ހަމަ ޕޭރެންޓުންނަށް ވެސް ޕްރޮގްރާމްތައް ގެންދިޔައިން. ދެން އަޅުމެންނަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކުރެން ވެލިއު ބޭސްޑް އެޕްރޯޗަކަށް ކުދިންނާއެކު ގެންދިޔައިމަ، އިންކްލޫސިވް އެޑިއުކޭޝަންގަވެސް ހަމަ ކުދިންނަށް ވަރަށް ބޮޑު ބަދަލެއް އައިސްފަވާކަން. ކުދިން ހަމަހިމޭންވުމާ، ކުދިން ކުދިންނަށް އިހުތިރާމް ކުރުމާ، މިބައިތައް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ތަފާތުވެގެން ދާކަން. އެހެންމަ ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް އެދެން އެޑިއުކޭޝަންގަވެސް ހަމަ މި ވެލިއު ބޭސްޑް އެޕްރޯޗަކަށް ހަމަ ސްކޫލްތައް އުނގަންނައިދިނުން ކުރިއަށް ގެންދަން. އެ ލެސަންއެއް ގޮތަކަށް ނޫނޭ، މުޅި ސްކޫލްގަ އޭތި ޕްރެކްޓިސް ކުރެވޭ އެއްޗަކަށް ވާން އެބަޖެހޭ ވެލިއުސްތައް. 2012ގެ ކުރިން އަޅުގަނޑަކީ ހަމަ ލައިފް ސްކިލްސް ޓްރޭނަރ. ދެން ބޮޑަށް ހަމަ އަޅުމެން ރީހެބްގެއާ ޖަލުގެއާ މި ތަންތާނގަވެސް މި ހޭދަކުރީ ލައިފް ސްކިލްސް ކިޔަވާދޭން. ދެން އޭގަ މި ކިޔަވާދެނީ ސްޓްރެސް މެނޭޖްމަންޓް، އެންގާ މެނޭޖްމަންޓް، ކޮމިއުނިކޭޝަން، މިކަހަލަ ޑިސިޝަން މޭކިން ދެއްތޯ. އެކަމް އަޅުގަނޑު ވެލިއުސް ހެދުމަށްފަހު އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރެވެން ފެށީ އަސްލު ފުރަތަމަ ލައިފް ސްކިލްސްއަށްވުރެން ކުރިން އަންނަން ޖެހޭނެ އެއްޗެކޭ ވެލިއުސްއަކީ. މިހާރު މިސާލަކަށް ކޮމިއުނިކޭޓް ކުރަން ރަނގަޅަށް ދަސްކޮށްދިން ކަމުގަ ވިޔަސް އޭނަގެ ކިބާގެ އިހުތިރާމް ކުރުމުގެ ސިފަ ނެތިއްޔާމު ކިތަންމެ ރަނގަޅަށް އެ ފިލާވަޅު ނަގާދިނަސް އޭނައަކަށް ކޮމިއުނިކޭޓް ކުރާކަށް ނޭނގޭނެ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑު އެ އެޕްރޯޗް ބަދަލުކޮށްލީ ހަމަ ވެލިއުސްއަށް. ހަމަ ވެލިއުސް ކިޔަވާދީފައި ދެނޭ ލައިފް ސްކިލްސް އަންނަންވާނެ. އެހެންމަ އަޅުގަނޑު ކޮމިއުނިކޭޝަން ޕްރޮގްރާމެއް ގެންދިޔަސް ފުރަތަމަ އަންނާނީ ވެލިއުސް، ދެން އެއަށްފަހު ކޮމިއުނިކޭޝަން އަންނާނެ. ދެން އަޅުގަނޑު މި ޓްރޭނިން ހަދާފަ އެންމެ ފުރަތަމަވެސް ގާޒީ ސްކޫލްގަ އޮތް އަނެއް ޕްރޮގްރާމަކަށް ދިޔައީ، ދަ ވައިބް އެންޖީއޯއިން ކުރިއަށް ގެންދިޔަ ޕްރޮގްރާމެއް. އޭގަ ތިބީ ސްކޫލް ޑްރޮޕްއައުޓްސް. އޭރުގަ ސްކޫލުން ވަކި ހިސާބަކުން ރަނގަޅަށް ފާސްނުވެ ކުދިން ކަނޑާލާނެ. ދެން އެކަހަލަ ކްރައުޑަކަށް އަޅުގަނޑަށް މި ދިމާވި ފުރަތަމަ ސެޝަން ނަގަން ވެސް. ދެން އެ ފަހަރު އަނެއް ސްކޫލް ތެރެއަށް ވަދެގެން ކްލާސްރޫމަށް ދިޔައިރުގަ އެ ކުދިންގެ ފަރާތުން އެ އައި ނެގެޓިވް ކޮމެންޓްސް، ނެގެޓިވް މާނަޔަކީ މިބުނީ ވަރަށް ހަޑި ހުތުރުކޮށް ހަމަ ވާހަކަ ދައްކަމުން ދިޔައީ. މިސާލަކަށް އަޅުމެންގެ ވެލިއު ސެޝަންގެ އިންނާނެ މަންމަޔަށް އިހުތިރާމް ކުރުމާ ބެހޭ ގޮތުން އިންނަ ބައެއް. އެބައި ދިޔައިރުގަވެސް ވަރަށް ތަފާތު މަންޒަރެއް އަޅުގަނޑަށް ފެނުނީ. އެކުދިން އެކުދިންނަށް ހަމަ މުހާތަބު ކުރަމުން ދިޔަ ހުތުރު ގޮތްތައް ހަމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ އެ 5 ދުވަހުގެ ޓްރޭނިން ނިމުން އިރު އެ އައި ބަދަލު އަޅުގަނޑު ހަމަ އަދި އަދަށް ދާންދެން ހަނދާނެއް ނުވާނެ. ދެން އޭގެވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަކޮށްލެވުނު އަޅުމެންނަށް އަނެއް ސްކޫލް ތެރެއިން ވެސް އެކުދިންނަށް ހުރީ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތަކާ ކުރިމަތިލެވިފަކަން. އަދި އާއިލާ ތެރެއިން ވެސް ބޮޑަށް އަޅާލުން ނުލިބި ބޮޑުވެ ތިބި ކުދިންތަކެއްކަން ވެސް ފާހަގަކޮށްލެވުނު. ދެން ފަހުން ހަމަ އުފާވި އެ ޕްރޮގްރާމް ނިންމާފަ އޭގެ ހަމަ 90% ކުދިން ހަމަ މުޖްތަމައު ތެރޭގަ ރަނގަޅު ވަޒީފާތަކުގަ، އަދި އެއްކުއްޖަކު އަޅުގަނޑާ އެއްކޮށް ވެސް މަސައްކަތް ކުރަން އައި. އެހެންމަ އެއީ އަސްލު ދުވަހަކުވެސް ހަނދާން ނައްތާލެވޭނެ ދުވަހެއް ނޫން. އެ ހާދިސާ އެ އޭރުގަ ދިމާވި. މި އެންޖީއޯގެ ފަރާތުން ކުރިއަށް ރާވާފައި ޕްރޮގްރާމްގެ ތެރޭގަ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ ފޭސް 2ގަ ހިޔާ ޕާކްގަ އަޅުމެން އަނެއް 27 ފެބްރުއަރީ 2026 އެ ދުވަހުގެ ރޭ ކުޑަކުދިންނަށް، އެ ޕްރީޓީންސް އުމުރުން 9 އަހަރު މަތީގެ ކުދިންނަށް ހާއްސަކޮށް ސައިބަ ބުލީންއާ، ސައިބަ ސެކިއުރިޓީ، ސައިބަ ސޭފްޓީއާ ބެހޭ ގޮތުން ޕޮލިހާ އެޗްޑީސީއާ ގުޅިގެން ކުރިއަށް ގެންދާ ޕްރޮގްރާމެއް އިންނާނެ. އެ ޕްރޮގްރާމަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ފުރުސަތު ލިބުނީމަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ދައުވަތު އަރުވަން. އަދި އަޅުމެން ޕޭޖް މެދުވެރިކޮށްލާ ޑޫ ގުޑްގެ ޕޭޖްގަ އިންނާނެ ލިންކެއް، އެ ލިންކް މެދުވެރިކޮށްލާ އޭގެ ރެޖިސްޓަރ ވެސް ވެލެއްވޭނެ. އަދި އޭގެ އިތުރުން 7 މާޗް 2026 ވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ އަޅުމެންގެ ޕޭރެންޓުންނަށް ހާއްސަކޮށްގެން ފޭސް 2ގެ، އަދި ހޯލްއެއް، ވަކި ހޯލްއެއް ހަމައެއް ނުޖެހޭ، އެކަމަސް އަޅުމެން އިއުލާން ކޮށްލާނެ. އޭގެވެސް ހަމަ އަޅުމެން ދަސްކޮށްދޭނީ ކުދިންގެ ޑިޖިޓަލް ޑިވައިސްތައް ރައްކާތެރިކަމާއެކު ޕޭރެންޓުން ބަލަހައްޓާނެ ގޮތާ އަދި އޭގެ ނުރައްކާތެރިކަން ކަމެއް، މިސާލަކަށް ސައިބަ ސޭފްޓީއަށް ހުރަސް އެޅޭކަހަލަ ކަމެއް ދިމާވެއްޖެނަމަ ބެލެނިވެރިން އަމަލުކުރާނެ ގޮތާ، ހަމަ މި ޕްރޮގްރާމްސްތައް ވެސް ހަމަ ކުރިއަށް ގެންދާނީ ޕޮލިހާ ގުޅިގެން. އެހެންމަ މި ދެ ޕްރޮގްރާމް އޮތް ވާހަކަ އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ފުރުސަތުގަ ދަންނަވާލަން.